มือใหม่ ถ้าอยากเลี้ยงหมูต้องฟังตัวข้อยเว้านี่ให้จบก่อน เพราะว่าข้อยเลี้ยงมาหั่น มันมีปัญหาแล้วก็ทั้งข้อดีข้อเสียหั่นแหละ เดี๋ยวข้อยสิมาเว้ารวมๆกันเลย แต่ข้อยสิเว้าให้ฟังก่อนว่าข้อยนี่เลี้ยงนี่ข้อยเลี้ยงแบบหมูหลุม หมูหลุมก็คือ เฮาเฮ็ดคอกขึ้นมาแล้วเฮาบ่ต้องเทพื้น แล้วเฮาเอาขี้แกบเข้าใส่ทางในมัน แล้วเฮาก็อาศัยใส่น้ำหมัก วิธีนี้หั่น วิธีนี้แม่นมันบ่เหม็นขี้ ขี้มันก็สามารถเป็นฝุ่นเป็นปุ๋ย เฮาบ่ได้ล้างคอก เฮาบ่ได้เฮ็ดอีหยัง เฮามีแต่เฮ็ดแบบ ถ้าเฮาอยากอาบน้ำให้มัน เฮาก็เพียงแต่ ฉีดน้ำให้มันเป็นแบบเป็นอัน เป็นฝอยหั้นนะ ฉีดเป็นฝอยให้มันน่ะ ให้มันพอให้มันเย็นแล้วก็พอแล้ว แต่ว่าบ่ต้องอาบ หรือว่าฉีดน้ำให้มันหลายๆหั้นนะ มันสิเปียกคอก เพราะว่าวิธีนี้หั่นมันต่างกับเลี้ยงหมูแบบเฮาเทพื้นแล้วก็เฮาล้างขี้ลงไปหั่น อันที่หนึ่งเลยก็คือ นึ่งมา ขี้ที่มันขี้ออกมาในคอกหั่น มันจะผสมกับขี้แกบ แล้วเฮาก็ฉีดน้ำหมักให้มันหั่น มันจะสามารถหมักแล้วก็ดับกลิ่นมันเองได้ มันเฮ็ดให้บ่มีกลิ่น อันที่สอง เฮาก็ได้ฝุ่นได้ปุ๋ย ได้ฝุ่นได้ปุ๋ยไปใส่หั่นใส่นี่ อันที่สามมา เฮาก็บ่ได้เสียเงินจ่ายค่าน้ำค่าไฟหลายก่อนแบบเฮาเลี้ยงแบบทั่วไปหั่น เพราะว่ามันใช้น้ำน้อย ตามที่ข้อยเลี้ยงมา 1 ปีนี่ น้ำนี่เฮาบ่ได้ใช้หลายปานใด เฮาใช้น้อยๆ เพียงแต่ให้มันอาบ ให้มันอัน ไว้ฉีดให้มัน แล้วก็ให้มันกินซื่อๆ มื้อหนึ่งอัน เลี้ยง 10 โตนี่น้ำเบิดบ่ฮอดฟุย สำหรับบ่อนใดที่ขาดน้ำขาดอิหยังเนี่ย เหมาะสม หมูหลุม เลี้ยงหมูหลุมนี่เหมาะสม สำหรับข้อยนี่ ข้อยว่าเลี้ยงหมูหลุมกับเลี้ยงหมูอันคอกเทพื้นนี่ ข้อยว่าเลี้ยงหมูหลุมนี่ คักก่อน นึ่งมาก็ เฮาบ่ได้ล้างขี้ เฮาบ่ได้ล้างอีหยังหั่น มันบ่มีกลิ่นเหม็นออกไปสู่คนอ้อมข้าง ถ้าสมมุติว่าเฮาเลี้ยงหมูนี่ เฮาเลี้ยงได้ แต่คนอ้อมข้างนี่เขาเหม็นขี้หมูนะ เขาจ่ม เขาเว้าให้เฮา มันก็มีหลายอันหลายแนว คนอ้อมข้างเขาก็เว้า เขาก็ว่าให้แหละ เพราะว่าเฮาเลี้ยงหมู เฮาได้เงิน แต่มันไปเหม็นใส่ดังเขาเนาะ เขาก็อยู่ยากอยู่บ่ได้แหละ แต่คนได้เงินมันแม่นผู้เลี้ยงหั่น คนเสียผลประโยชน์หรือว่าได้รับผลกระทบก็แม่นคนที่บ่ได้เลี้ยง ข้อยจึงว่าวิธีเลี้ยงหมูหลุมนี่ถือว่าตอบโจทย์ หลายด้าน ทั้งสภาพแวดล้อม ทั้งได้ผลประโยชน์ เพราะว่าเฮาเลี้ยงหมูแบบอันคอกหั่น เฮาก็ต้องได้ล้างขี้ล้างอีหยังลงไปเด้ มันก็เปื้อน มันก็อีหยังหลายอย่าง อันที่สอง เรื่องราคาหมูทุกมื้อนี้ คันว่าไผสิเลี้ยงนั่น คิดให้ดี หาจังหวะ หาโอกาสให้ดี บ่แม่นว่าเห็นเขาได้เงิน เห็นเขาได้นั่นได้นี่ล่ะ เห็นเขาเลี้ยงขายช่วงราคาแพงๆ แล้วคิดว่าตัวเองสิไปเลี้ยง สิไปเฮ็ดแนวเขาหั่น ข้อยนี่เจอปัญหามาแล้วข้อยนี่ เพราะว่าตอนเขาเลี้ยงหั้นนะ ตอนเขาเลี้ยงได้เงินนั่น ข้อยละบ่ได้เลี้ยง ช่วงเดือน 5 เดือน 6 ผ่านมานี่แหละ เขาเลี้ยงในราคาหมู 56 57 พัน เลี้ยงหมูตัวหนึ่ง ได้เป็นกำไรเป็นล้านปลาย 2 ล้าน เลี้ยง 10 ตัวได้กำไรเป็น 20 ล้าน ช่วงหั้นนี่ โอ้ หมูราคาแพงขนาด หาซื้อลูกหมูก็ยากเอาแท้เอาว่า อันนี้ต้องคิดให้ดีๆ เพราะว่า ถ้าเฮาเลี้ยงเวลาที่คนเลี้ยงหลายๆ นี่ บัดเวลาขายเฮาก็สิได้ขายตอนเขาขายหลายๆ หั่น บัดนี้ถ้ามันมีหลายราคามันก็ตกแม่นบ่ล่ะ ราคามันตกมันก็บ่มีคนซื้อพุ้นแหละ คือช่วงนี้แหละ โลหนึ่ง 34 35 พัน บัดนี้ หาบ่อนขายก็บ่ได้ คนซื้อก็บ่มี ต้องได้ฆ่าขายแล้วก็เลาะขายแล้วมันจึงได้ขายเลยซะ ถ้าบ่เฮ็ดแนวนั้นมันก็บ่ได้ทุน มันก็บ่ได้ทุนที่เฮาเลี้ยงไปหั้นนะ ขนาดฆ่าขายยังสิบ่ได้ทุนแล้ว คือข้อยนี่ ข้อยนี่เลี้ยงใหม่ บ่ฮู้วิธีเลี้ยง บ่มีข้อมูล บ่ฮู้อีหยัง มีแต่เบิ่ง YouTube มาแล้วก็เฮ็ด เฮ็ดไปตาม YouTube เฮ็ดไปตามเขาบอกนั่นแหละ บางคนก็บอกแนวนั้น บางคนก็บอกแนวนี้ แต่คนเจอปัญหาเหมือนเฮา บางเทื่อเขาก็บ่ได้มาเห็น แล้วเขาก็บ่ฮู้หั้นนะ อันนี้ก็ระวังให้ดีๆ อันที่สาม เรื่องเฮ็ดคอก คันว่าเฮาเลี้ยงใหม่นี่ เฮาบ่ต้องเฮ็ดคอกดีๆ ก็ได้ เฮาเอาคอกไม้หั้นนะ ไม้ไผ่หั้นนะ มาตอก มาเฮ็ดก็ได้นะ ให้มันมีกำไรก่อน เฮาจึงเฮ็ดนั่นว่า เฮ็ดคอกงามหั้นนะ คือข้อยนี่ ข้อยหมดเงินไปหลายเติบกับคอกนี่ เฉพาะถมดินกับเฮ็ดคอกนี่หมดประมาณ 40 ล้านแล้ว ข้อยเฮ็ดสองคอกหนึ่ง แต่คอกหนึ่งหั้นเลี้ยงได้ประมาณ 10 โตนี่แหละ ข้อยเฮ็ดสองคอก คอกหนึ่งเลี้ยงได้ 10 โต ก็สองคอกก็ประมาณ 20 โต เพราะว่าหมูหลุมมันข้อยบ่ได้เลี้ยงหลายเด้ ข้อยเลี้ยงเอาน้อย แล้วให้มันมีพื้นที่หลาย ถ้าว่าเลี้ยงหมูแบบเทพื้นหั้น มันก็อัดๆ ใส่กัน มันก็ได้ดอกประมาณ 30 โต สองคอกนะ เสียเงินนำคอกนี่ไปก็หลายเติบ ข้อยก็ได้ เพราะว่าตอนแรกข้อยอยากเฮ็ดคอก แล้วเฮ็ดให้มันงามเลย มันก็ดีถ้าเฮามีทุนหั้นนะ แต่ถ้าเฮาบ่มีทุนนี่ เฮาสิเอาไปเฮ็ดคอกงามๆ ก่อนเลยนี่ เฮาบ่มีเงินเลี้ยงหมู คือข้อยนี่ ข้อยเฮ็ดคอกเลี้ยงหมูนี่หมด 30 ล้าน แต่ข้อยละบ่มีเงินเลี้ยงหมู แล้วข้อยก็กรีดยางมาซื้อหัวอาหาร กรีดยางก็มาซื้อหัวอาหาร บางทีเฮาเฮ็ดแต่เวียกแล้วเฮาบ่เห็นเงินนี่ คือช่วงนี้ราคาหมูลงนี่ เฮาก็ท้อ จนอยากเซาเลี้ยง จนอยากอิหยังพู้นแหละ สำหรับคนที่สิเลี้ยงใหม่ก็ลองคิดให้ดีๆ อันนี้ก็เป็นข้อที่สองที่ต้องคิดหั้นนะ อันที่สามมันละแม่นเลือกแนวพันธุ์หมู อย่าใจร้อนคือข้อย เพราะว่าข้อยนี่พลาดมาแล้ว คือช่วงนั้นหั้นหมูราคาแพงแน่ละ หาซื้อหมูก็ยาก เพราะว่าหลายคนเลี้ยงเด้ซะ หลายคนเลี้ยงแล้วหาซื้อหมูก็ยาก ไปเห็นหมูพัด เฮาพัดบ่เคยเลี้ยง บ่ฮู้เลือกเนี่ย ไปเห็น ตัวน้อยๆ หนึ่ง มันยังกินนมแม่มันอยู่ มันยังบ่ทันออกจากนมซ้ำ ก็เอามาเลี้ยงแล้ว เอามาฮอดนี่เจอปัญหา เจอปัญหามันบ่ฮู้กินหัวอาหาร มันเจ็บท้อง หมูน้อยแหละหั้นนะ เพราะว่ามันยังบ่ทันออกจากนมแม่มันซ้ำ เฮาเอามาเฮียนกินหัวอาหาร พอมันมากินหัวอาหาร มันก็เจ็บท้อง กินอีหยังหน่อยหนึ่งก็เจ็บท้อง มันก็เฮ็ดให้หมูเฮานานใหญ่ แบบเฮ็ดให้มันแคะเลยหั้นนะ เฮ็ดให้มันแคะ มันก็บ่ใหญ่ เฮาเลี้ยงจั่งใดมันก็บ่ใหญ่ กินแต่หัวอาหารไป มันก็มีแต่ท้องใหญ่ออก ใหญ่ออก แต่มันบ่ตุ้ย ถ้าเฮาเลือกแม่พันธุ์บ่ดี หรือว่าสายพันธุ์บ่ดีหั้นนะ ก็มีประมาณนั้นแหละ สามสาเหตุหลักๆ เลยที่เลี้ยงหมู คันคิดสิเลี้ยงหมูนี่ต้องคิดให้ดีๆ หรือว่าหาข้อมูลให้ดีๆ ก่อนสิเลี้ยง บ่ซั้นก็มันสิเจอปัญหา แล้วมันก็สิเสียเงินทุนเงินอันนั้น เฮาก็บ่อยากเลี้ยงแล้ว ถ้ามันเสียทุนแล้ว ถ้าเลี้ยงละได้ เลี้ยงละได้นี่ โอ้ย ไผก็อยากเลี้ยงหมดหั้นแหละ ก็มีแต่ประมาณนี้ ข้อยสิออกมาเตือนคนที่เลี้ยงหมู เพราะว่าข้อยบ่อยากให้เจอคือข้อย มันสิเสียเงิน เฮ็ดด้วยความบ่ฮู้ เฮ็ดด้วยความที่บ่รอบคอบหั้นนะ มันสิเสียเงินเฮาหั้น